Ei crusade a hun hnina mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. I vawisun sinthaw ni a nia, amiruokchu mi hi zat el fe khawm thei a, ei um hi ropui le lawmum ka ti a. Ka lungrila ram tin a mi ngaituo tir a, vawizan hun hai dam khan ei ram Kristien nun dam le khawvel mihriem hringnun ngaituo zingin ei thupui le Damna Kim Isu ti ei thupui a nia. Khawvelin damna a zawng a, mani hma zawn senga ki dang danga damna ding chu ei zawng a, damna tak tak chu a hmu ruok chu ei um nawh. Khawvel an damna dinga Pathienin a ei ti Isu hi, ka damna ding a nih ti hre a, ngaituo a, Krista chanchin le Isu Krista ngaisanga Krista le inpawlna nun nei dinga beisei ruok chu ei va thlawm de aw ti dam a mi ngaituo tir a. Mihriem hringnun Genesis bung thumna chang 24-na a mi hril a. Mihriem hi Edena Pathienin thaw lo ding a ti an thaw a, Pathien dan an bawsiet le inzawma Pathienin Eden huona inthoka a hnawt dawk ta. Hringnun hmangtuhai ei ni ti hi mihriem hin ei lo van theinghil nasa de ti dam a mi ngaituo tir a ni chu. Vawisun hin counselling ang elin sandamna thu hril chet chet khawm nuomna lungril inthuk tak ka zuk nei a. Amiruokchu chu tieng zawng chun hang thlur chu ka tum nawh. Vawisun hin Damna Kim Isu ti ei thupui a ni le inzawmin, Chanchin Ṭha Johan bung thumna chang 16-na chang inlar em em tim ei ta, Rom bung rukna chang 23-na tim bawk ei ta. Chutaka inthok chun ei ṭul le ei poimaw angin Pathien thu ei hril zo ding ni sien la, ṭhang a tih. Chanchin Ṭha Johan bung thum chang 16-na tim masang ei tih. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a nau pakhat neisun chu a pek a. Ama chu tukhawma ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Tuta ṭuma ei zuk ur bik nuom tak chu tukhawm an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Rom bung rukna chang 23-na. Suol man chu thina ni si a, Pathien thilthlawn pek ruok chu ei Lalpa Krista Isu zara chatuona hringna a nih. Lalpan a thu tak ei chan senga ṭhatna mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, nangin vawisun hun ṭha le hun lawmum i mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Hun ṭha ni thar kan hmuhai khawmin Lalpa kan lawm ruol ruolin, kan ni hmu phak naw chin ni thar hi a la um rawp ding a na. Amiruokchu chatuon hringna ruok chu Lalpa Krista Isua nangin i mi pek a, i min changtir leiin lawmthu kan hril che a nih. Hi chanchin ṭha damna ruok hi chu tukhawmin an mi chang khalin an mi lak pek thei bik chuong naw. A ring taphawtin damna kan chang el a nih. Kan damna dingin Krista mi pe naw la chu khawvela invakvai kan ni ding a nih. Kan damna ding ni Isu i mi pek leiin lawmthu kan hril che. Lalpa, kan damna Isu hi min hmu fie nawn tir dingin kan ngen che a nih. Kan damna Isu a nih tia hlim le lawma lo lam ta hnunghai khawm, Isu neka hmel mawi lem le ṭha lem ni awm takin khawvelin Suol Setan hin Lalpa kan mithmua khawvel thil a hung tar lang hlak. Vawisun hin thil dang popo neka kum hlun le ṭha chu Isu ni ti nangin min hriet nawn tir dingin kan ngen che a nih. Isu bova kan nun vakvaina le kan hringnun ngirhmun ding nangin min hriet nawn tir bawk la. Chutaka chun Isu hlutzie kan nuna mi siem thar pek dingin kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawnga nangin mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Inpakna hla ropui tak tak kan ngaithlak tak hai le khawm khan lawmthu kan hril bawk che a nih. Chuong ang chu mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin lawmthu hril pumin kan hni che a nih. Amen. Johan bung 3 chang 16-na. Pathien thu laimu ti damin Bible thiemhai chun an hril a. Pathien hmangaina, Pathien hi tu am a na, tuhai am a na a hmangaihai, tihai dam, vawisunin hi Bible chang hi a hausa em em. Crusade vawi khata sermon vawi tam tak hmang theina khawp Pathien thu ropui a ni ti hi a hretuhai ei ni a. Amiruokchu vawisunin ka zuk hril nuom tak le ka zuk uor nuom chu, tu khawm a ring taphawt chu an bohmang nawa chatuona hringna nei lemna dingin, Isu ring taphawt an bohmang nawna dingin, vawisunin Pathienin ring ding Isu a mi pek a ni ti hi taka hin a chieng a. Ring ding Isu hi vawisunin a mi pek a, chu a mi pek ring taphawt chu chatuona hringna nei ding a nih, a ti a nih a. A la vawisunin Isu hi pek ni ta naw angin la, Isu hi lo um ta naw ang sien la, iem ning a ta ei ngirhmun ding ti hi sui masa inla nuom um ka ti ni chu. Ka ngaituo hlak a nih, mihriem a tunga inlawnai ei buoi em em a. Mani hmazawna hlim tumin, mani hmazawna dingchang tumin, mani suk ropui nuomnain mihriem hi nasa takin khawvel hin a mi ṭhuoi chu niin ka hriet hlak a ni chu. Organization an tin chau a ni naw, politician hai chau a ni naw, kohran ṭhuoituhai chau a ni naw, pastor le rawngbawltuhai chau a ni naw, pastor le rawngbawltuhai khawm langsar ni nuom leiin Setanin a mi thle, a mi thaw thaw a nih. Tulai khawvel kan thlir a, kohran kan thlir a, rawngbawltuhai chau a ni naw, society-a hotuhai chau a ni naw, mimal tin hi mani inngai pawimawna le langsar nuomna hin a mi ṭhuoi ta am a ni aw ka ti hlak a nih. Naupang el khawm ni inla, Pathien lunginsietna zarin kohrana committee hrang hrang department-a haia ka um ve a. Assembly level-a khawm ni raw se, Presbytery level-a khawm ni raw se, department zawng khawm ni raw se, program ei siem reng rengin program organizer hai ei lungril sawlna tak chu inkhawm tlawm pal ei ti, ti hi a ni tawp el an tah. Presbytery program ei hang siem dam hin, Zirtawp zan, Inrinni sun, Inrinni zan ei ti hai lem le khi chu, mipui inkhawm ei tlawm taluo ding hi thup tumnain special number ei ruot ṭhawvel an ta. Khel an le. Pathien thua dangcharna, Pathien mamaw inhrietna, kan nun pumpuia dinga ka hlimna le ka lawmna ding, ka damna ding um sun chu Lalpa hi a nih ti hrietna hi mihriemin a tlawm deu deu a, sakhuona ngaisakna khawm a tlawm deu deu a, inkhawma ei fe ṭhalai pawl lem le khi chu, hla pawl ei sak zoin chu, ei chan ei thlak ta ti ni awm takin tuola bawra gawp ṭhet pawl ei inṭan nghal a nih. Vawisunin ka zuk hrilna san chu, Aw, Isu hi ei damna a nih. Isu ieng ang khawpa ropui am a na, ieng ang am a na ei ta dinga a hlutna hi ringtuhai ngei khawmin ei theinghil zo an ta. Genesis bung hnina, bung thumna ei en a, hang sui kir met lang. Eden ti Bible-a a mi hril pek a. Lalpa Pathienin mihriem chu a siem a. Eden saktieng huona chun a mihriem siemhai chu an umtir a, a ti a. Eden, Garden of God, Pathien huon, Paradise, Heaven, ei ti le thuhmun a nih. Pathien inhuonna sungtuol, hlimna hmun, lungngaina um nawna hmun, duthusam kimna hmun, Lalpa le lengtlangna hmun, chu hmuna chun Lalpan mihriemhai a mi lo inumtir a nih. Nisienlakhawm mihriemin mani ngirhmun neka ropui lem le insang lem ni inhnuomnain, siemtu Pathienin a siemna chu dit tawk loin, Lalpa Pathienin thaw lo dinga a ti chu, Lalpa Pathienin fak lo dinga a ti chu fain, Lalpa laka an lo hel tak leiin, Lalpa'n a tawi zawngin Eden huona inthokin a hnawt dawk a nih. Eden-a inthokin hnawt dawk a ni ta. Lalpa kuom tieng an kir thei nawk ta nawna dingin, Lalpa chengna rama, hlimna rama, lawmna rama, lungawina hmuna, duthusam kimna rama an kir nawk thei ta nawna dingin, Eden kawtkhar chu cherub kawlhnam inleptu zok zokin Lalpan a vengtir an ta. Chuleiin chun mihriem chu Eden-a hlimna, Eden-a lungawina, famkimna nun kha lo intem lawk an ni ta leiin, lo intem an ni tak leiin, mihriemhai chu Eden-a inthoka hnawt suok an ni hnung chun, hnung khawm chun khawvela inhlimna ding, lungawina ding, inhawi tina ding hi mihriem hringnunin a zong ta ngat ngat el a nih. Chu nun chu vawisun hun chenin mihriemin ei zong chu a nih. Ei mimal tin nun hi vawisun in indon inla, iem a na i beisei? Lungawi, hlim, lawm. Vawisuna thil thar ei lawm bek bekna san khawm kha ieng dang a ni naw, mi suk hlim a ti ti ei beisei lei a nih. Khawpakhat a lem chu an khuo hming khawm ka hriet a, hril dal ka tih. Thalai an hang committee a, hlim an nuom taluo a, hlim ti hi Pathiena hlim ni ta lo a nih, thil danga hlim a ni chu. Agenda ding an hang thei lut a. Thil iemani tak thaw ngei ei tiu an ti ni chu. Thil iemani tak thaw ngei ei tiu ti agenda chu rel an tak awm ngawt el. Thil iemani tak chu ei inzun ding a nih. Thil thar ei nuom, mi suk hlim thei ding, mi suk lungawi thei ding, ei nuna lungawina ding zongin, mihriem ei inlap rak rak a, amiruokchu lungawina tak tak a um chuong nawh. Ka lungrila fie dan chu, khawvela vawisuna hlimna, lawmna, khawvel inhawi chenna ei tihai po po hi chu, natsawkna ang chauh a nih, umzie um chuong nawh. Zu dawn pawlhai chun zu an hang dawn a, ei dawn a, ei inthung bum a, ei hau hlim a hung hnik deu a, chapona lungril a hung pieng ṭan a, zu thil thaw theinain. Mi iengma lova ngaina a hung pieng suok ṭan a, khang a ei hang ṭawng chapo lai vel kha, inhawi ei ti lai tak chu a na, inhawi ei ti naw zie chu, ieng tak tak an ni bik naw, i zuk tina tak kha i hlim nawna tarlangtu a nih. Iem a na ti umzie chu, miin an dem ding che le an hrilsie ding che, i zu dawn lei le i drug thaw leia miin an zuk hmusit ngawi ding che, miin an zuk enhnuoi ngawi ding che kha nangma hrietna i nei zing lei i lo insirkhal a nih. Mihriem insirkhalna nun a um ta reng reng chun a hadam ta nawh. Sum le pai Sum le paia hlimna lawmna ei zong a, nuhmei pasal a dam hlimna lawmna ei zong a, hlimna tak tak a um chuong nawh. Hnawt dawk nun a ni tak leiin chawlhadamna ei um chuong nawh. Khawvela inhlimna le lawmna ei zong a, vawisunin hlim ang deuin inlang hlak inla khawm, ei nun sungril taka inthlamuongna, lungawina tak tak hi a hmu zo chuong nawh. Chuleiin chun mihriem hringnun hi Edena inthawka hnawt dawk ei ni tak leiin hlimna le lawmna hi mihriem nunin a nei zo ta naw nih. Chu chauh vel chun le, sungril tieng taka ei natna ei hriet lo chu thina la ni bawk a nih. Ka ngaituo hlak a nih. Edena inthawka hnawt dawk nun neituhai ei ni ti hi vawisunin Setanin ei inhriet thei der nawna dingin, vawisuna biekin a umhai kei khawm ṭhangin, khawvel thil fe thlengin Setanin nat sawkna a mi kap hlak a nih ka ti ni chu. Ei piengthar hnung khawmin maw, Isua hin damna famkim a um a nih ti ei hriet thei nawna dingin, khawvel hlimna le lawmna te Setanin a mi hmutir a. Nupuihai khawm maw, hausakna dam ei hang hnawt a, hausakna hi a ṭha nawh ka ti nawh. Hausakna hi Isu neka mawi le mangin Setanin a zuk inlangtir thei a. A inlangtir a, Isu neka khawvel hausakna chu i ngaisang a, i hnawt theina dingin puon thar i hang nei a, entirna dingin puon thar mawi deu i nei a, bai i vai vang nei, i vai nei ṭha a nang tia, kha lai tak khan i lungril a hlim sar a ni chu. Kha ngai dam ka thlak hlana min neitir tlat a ni chu. Kha ngai ka hlim naw ding ka ti nawh, lawm naw ding ka ti nawh. Setanin ei hmazawn ei phak tawk tein, khawvel thil hmang te hin hlimna le lawmna te chi te rek chu a mi pek hlak a nih. Amiruokchu hlimna kumhlun ruok chu a mi pek thei nawh. Vawisunin i hlim a, zinga i lungngai a, hlimna ding dang Isu ni loin an zongtir thei nawkna ding che khawvel hlimna chi te Setanin a pek hlak che a nih. Amiruokchu sungril taka damna ruok chu um chuong nawh. A san iem a na, Lalpan mihriem a siem dan chu hi a nih. Lalpa Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a, ama angpui ngeiin a ni a siem chu, taksa le thlarau neiin, chatuon mi nina neiin Lalpan a mi siem a, ama angpuiin a mi siem a, ama aiaw thei ding khawpin, a thil siem po pohai chunga roreltu, thuneitu, enkawltu niin a sin chel thei ding khawpin Lalpan a mi siem a, thienghlim famkimin a mi siem a, ama le leng hmun khat dingin, ama le inpawl ding renga Lalpan a mi siem a ni ei ni tlat leiin, Lalpa naw chu mihriem ta dingin damna a um tak tak nawh. Amiruokchu Rom bung 6-na ei tiem khan, suol man chu thina a ni si a, ti hi Pathien thu a nih. Lalpa Pathienin Eden huona chun mihriemhai chu dan a pek a. Huona thing tinreng ra hi in fak a thieng a, huon lai lunglai taka thing ra ruok chu in fak ding a ni nawh. In fak chun in fak ni la lai nin thi ding a nih ti chu Pathien thupek a nih. Amiruokchu mihriemhaiin chu thupek chu an zawm zo ta nawh. Pathienin fak lo ding a ti an lo fak tak leiin, Eden huona inthokin hnawt dawkin an um a. Hnawt dawkin an um chau a nawh. Hi taka in fak chun in thi ding a nih, a ti. Lalpa le inṭhena, Lalpa le chatuona inṭhena, chatuon thina, thlarau thina chu thupek zawm nawnain a ra suok a, chu thupek zawm nawnain a ra suok chatuon thina el chau ni loin, chatuona bohmang dinghai ei ni tak leiin, hi taksa khawm hi dam zing thlak an tak naw leiin, hi taksa ngei khawm hin Lalpa ṭawngsie, bawsietna leia ṭawngsie chu hi taksa khawmin a phur an ta. Vawisuna i lungngaina, vawisuna i ṭapna, i taksa natnahai po po khawm hi Eden ṭawngsie leia lungngai le, lungngaina le natna i chunga thlung chu a nih. Vawisun hin ieng leia na mi na, ieng leia vawisunin lungngai a mi na ti hi indawn chet chet inla chu, thlatu Adam le Evin Pathien dan an lo bawsietna leiin Pathien ṭawngsie ka chunga thlung a nih tina chang chu ei hriet deu vawng el thei. Amiruokchu ei ngaituo chang kher ngai naw. Thil ni ding reng angin ei ngai a, ei hringnun hi ei hmang liem put put a nih. Amiruokchu vawisun hin unau dittak elhai, mihriem ei ngirhmun tak el chu Eden bawsietna leiin Pathien le inṭhe ta, Pathien ṭawngse phur ni ta, chatuon meidil fe dinghai ni ta, chu chu ngirhmuna ngir ei ni ti hi vawisun hin mihriemin ei inngaituo chang ngai naw. Vawisun hin ka unau dittak elhai, Isu Krista chang naw chun nangma mimal kha chauha chun Lalpa laka tling ta lo, Pathien dan bawsiet ta, vawisun hin dit tawkin inchei intuoi nam la khom, chatuon meidil chau chu, chatuon meidil hmabak chau i ni ti hi vawisun hin inhre thar la ka va nuom de. Inhre thar inlang ka va nuom de. Isu chang naw chun vawisun hin thlatu Adam bawsietna leiin nang le kei hi Pathien ṭawngse phur ei ni ta, chatuon meidil fe ding ei ni ta ti inhriet chieng a ṭul a nih. Chatuon hremhmun ei hang ti phatin hla vur dingin ei ngai a. Eini hin tuor bek bek lo ding ang deuin inngaina dam hi ei nei am a ni aw ka ti hlak a nih. Amiruokchu chatuon meidil ti hi inṭhina ni lovin, i hmabak le ka hmabak a nih Isu chang naw chun. Thla hmasa khan, thla hmasa tieng la tuta thla bul khan Zinam ral kan zu fang a. Ruol cham pangain kan zu fang a. Kei khom ka ṭawngṭai a. Tuta ṭum hin ieng lem biel fang ka ti aw ti Pathien kuoma ka ṭawngṭaina, ka lungrila inlang chu khawvelin a mamaw tak chu sandamna a nih. Vawisun hin nuhai, pahai, iem i mamaw tak a, iem ka mamaw tak a, khawvelin iem a mamaw tak a, ei hnamin iem a mamaw tak a, ei insungin iem a mamaw tak a, ti hi indon inla chu hril ding tam tak um a tih. Amiruokchu vawisun hin i mamaw, zinga i mamaw, hun lo hung inher suok nawk pei dinga mamaw tak hi chu Isu naw hi chu a um der nawh. Vawisuna i mamaw tak, khawvel thila i mamawhai chu zinga i mamaw nawk tak naw hlak a. Amiruokchu Isu Krista ruok hi chu hun liem ta le, hun lo hung um ding le, lo hung um nawk pei dinga mi tinin ei mamaw tak chu sandamna hi a nih. Vawisun hin insung tin khomin, nu le pahai khomin ei hriet thar dingin ṭulin ka hriet a nih. Naupang kum ruk ka ni laia ka puon hla min chuktir chu, a va poi ngei pieng thar naw chu, thlan le thinain a nghak che. Chatuon hringna i chang naw chun insir i tih, chatuon chenin ti hi ka lungrila thar em em. Tuta ṭum zinam ral khom kha hi hla le Johan bung 3-na chang 3-na thupuia hmangin biel kan zu fang a nih. Khawvelin a mamaw chu Isu a nih. Vawisun hin Isu um naw sienla chu nang le kei hi chatuon meidila fe ding ei nih. En ro. Pakhat char lang hril ka tih. Eden-a thlatu Adam le Evi kuoma Lalpa'n dan pakhat a pek a. Dan pakhat a pek a, in fak ding a ni nawh ti Lalpa'n dan a pek a. Chu dan pakhat chau khom chu mihriemin a zawm thei naw leiin suola a tlu a nih. Suol man chu thina a nih. Hi taka thina ti thina ran a ni nawh, Lalpa le inṭhena a nih. Chatuon meidila fena a nih, thlarauva thina a nih, bohmang sawngna a nih, bohmang ang tiin um ta naw vang vang tina a ni nawh, bohmang ang ti chu Lalpa inthoka chatuona ṭhe thlak ding, chatuon meidila fe ding, Diabol le a tirkohai fena ding hmun, chatuon mei le kat kang dila nang le kei fena ding tina a nih, bohmang ei ni ti vawisun hin inhre thar ei tiu khai. Vawisun hin Isu boin khawvela thuomhnaw ṭha tak le, khawvela makeup ṭha tak le, khawvela coat suit ṭha tak le, khawvela motor ṭha tak a chuong la khom, i hmabak chu chatuon meidil a ni tho a nih. Mi lungsiet um i nina a re chuong nawh, a bo chuong nawh. Vawisun hin unau dittakhai, ka ngaituo hlak a nih, ei ram hin, ringtu ei rama Kristien hai khomin, sandamna thu ei hang ti pha phatin, pel ta, maksan ta a ei ngai hlak a nih. Vawisunin kohranin sandamna thu ei ngai pei naw hun a tlung a ni chun, kohran hi bohmangna lampui ei fe ta tina a nih. Moirang Mantaka Crusade-in ka zu fe a, chutaka ei hotu Biel Sandamin, Biel Sandam ka ti, Reverend L. Remlienin ṭawngṭai dingin a mi ko a. Kei naupangin rawngbawltu un tak lu chunga kut innghata hang ṭawngṭai ding chu ka ngam naw a. Ama chun inthlahrung naw rawh. Rawngbawltuhai hi ei lu chunga min kut an innghat nuom naw a. An rin a, ei mamaw naw bik an chuong nawh a ti a. Reverend L. Remlien a ṭawng ka lungrila la cham zing. A awm chang tieng pang hi a na a, cancer an bei, an ring deu a nih, Sija Hospital an zun entir a. Ama khom a lungril chun an hoi zan naw nih. Amiruokchu aman a hril chu, pension rakin rawng ka bawl ta a, kum 70 ka ni ta ding a ni bawk a. Thi chu ka nuom nawh. Amiruokchu lo thi lang khom ieng am a poi chuong ta a. Eden bawsietna leiin thina khawvela lut a. Ei thi ding a nih ti Pathien thuthlung a na, ka thi ding chu a nih. Isu Krista hungin a mi nang an ngat naw chun ka thi ding a nih. Nisienlakhom a ti tak hi ka lungrila tawk a nih. Vawisunin thi lang khom vanram ka fe ding a nih ti kan hriet chieng a. A vuokna in vuolhai chun sukdamin ka um ta. Ka thlamuongna dingin thununna chu ama chunga chun a tlan ta. Isun a mi sandam leiin vanram ka kai ding ti ka hriet chieng leiin thi lang khom poi ka ti naw ti chu. Vawisunin unau dit tak el hai, mihriem Eden bawsietna leiin ei taksa ngei khom i la bohmang ding a nih. Ei taksa ngei khom i pil a la kir ding a nih. Vawisunin i dudu i fak thei, ieng angin hriselin, hratin, hmel ṭhain inngai la khom, i taksa hi Eden ṭawngsie leiin, Eden bawsietna leiin Pathienin i taksa hi ṭawngsie phur an tak leiin i la bohmang tho ding. Khawvela vawisuna i hlimpui, i dampui ding ni awm a i ngai, i ropuina ding ni awm a i ngai haiin thlamuongna pe thei chuong naw ni hai che. I thlamuongpui ding um sun chu sandamna thu chau hi a nih. Isu chau naw hi chu thlamuongpui ding hi khawvela mihriem ei nei nei naw ni chu. Nang le kei vawisuna mihai lem lek chun Isu naw hi thlamuongpui ding ei va nei naw char char de. Adam le Evi-in Pathien dan pakhat pek khawm an zawm zo naw a. Pathien dan bawsein suola an thlu a. Pathien ṭawngsie phur an ni ta. Chuleiin chun Adam thisena inthawka insing, Adam chia inthawka insing mihriem a tunga lawn phawt phawt chu, chu suolna tur chun a fang suok ve vawng ta. A fak a, ei va fak ve chi chu an ta naw. Amiruokchu a mi thlatu tak, ei inṭanna tak, Adam kha bawsetu a lo ni tak leiin, chu bawsetu thisena insing ei ni tak leiin, chu bawsietna thisen chun, chu bawsietna thisen chu ei insingpui a ni ta tlat leiin, ei pieng tira inthawka ei rengin mi suolhai chu ei lo ni ta nih. Nisienlakhawm Lalpa'n iengtin am a ti a, mihriem ta dingin chance a la siem pek ṭawk ṭawk a. Dan pakhat zawm zo lo leia, suola lo thlu tahaiin, Lalpa le inrem nawkna an nei theina dingin, Lalpa'n dan 10 a pek nawk a nih. Vawisunin counselling ang vang ka zuk fe ni chu. Dan pakhat pekin a um a. Adam kuoma Pathienin dan a pek kha. Adam le Evi chu mi fela an um zinga Lalpa le inrem taka Eden huona an um zing theina dingin Pathienin zawm ding dan pakhat a pek a nih. Amiruokchu chu dan chu an zawm zo ta naw a, suola an thlu ta a. Chu suola thlu ta hnunghaiin Lalpa le an inrem thei nawkna dingin, misuol bawsetuhai chu Lalpa le inrema an um thei nawkna dingin dan 10 a pek a nih. A fel reng dan pakhat a pek hman a zawm thei naw ni chun, mi suolhaiin mi fel ei ni theina dinga dan 10 a pek hi zawm a va ntak awm de. Danin i mana hril chu dan chu hi ni. I pienga inthawkin vawi khat char khel hril la khawm, nupuihai, i naupang laia i khel hril khawm kha dan i bawsiet a na. Dan bawsiet fe dan chu, i thil suol thar thaw a chau khan danin ro rel naw nga ta. Kum tam tak liem ta i suksuol khawm kha dan chun ro a la rel tho tho ding, chu dan fe dan a ni. Vawisuna Supreme Court damin, High Court damin, an chungchang thu a relhai vawisuna an thil suksuol a ni naw. Kum 15 liem ta laia an thil suksuolnahai dam kha danin rorelna a la pek a ni. Chuleiin chun danin iengtin am a ti, i uire ding a ni naw, tuol i that ding a ni naw, inhnar ding a ni naw, hrietpuina inkhel i thaw ding a ni naw, kei naw chu Pathien dang i nei ding a ni naw, chawlni chu vawng inthieng dingin hre zing rawh, i nu le pa chawimawi rawh, tihai po po danhai kha, a ni dan ang taka i zawm vawng chun, Lalpa le inrem thei nawk i tih, ti chu Mosie kuoma Pathienin dan a pek a ni. Nisienlakhawm mihriem ta dingin dan pakhat hman ei zawm thei naw laia, iengtin am dan 10 chu zawm thei ei ta, mihriem ta dingin thaw ruol a ni naw. Chuleiin chun Rom bung 2-na le bung 3-na chun iengtin am a ti a, dan chu a ṭha. Nisienlakhawm dan chu mihriem ta dinga pek a na, a petu chu Pathien a na. Dan chu a ṭha. Nisienlakhawm mihriemin a zawm thei si naw. Chuleiin chun dan chu mi'n a zawm a ni chun thiem a chang ding ti nisienlakhawm, mihriem ta ding chun thiem changna dinga dan a tling zo ta naw. Thiem changna ding dan a ni ta naw. Danin uire naw tia ei uire si a. Danin tuol that naw tia tuol ei that ta si a. Danin inhnar naw tia ei inhnar si a. Danin khel hril naw tia khel ei hril si a. Danin milim be naw tia milim ei biek si a. Chuleiin chun dan chu ei ta ding thiem changna a ni ta naw. Dan chu ei zawm zo si ta naw leiin, dan chu nang le kei a ta dingin mi suol ka nih, thiem naw chang ka nih, meidil fe ding ka nih, ti min hriettirtu chauh a lo ni ta nih. Chuleiin chun vawisunin mihriem ta dingin dan leiin thiem changna um thei naw. Dan leiin suol hriet famkimna a hung um a ni ta. Chuleiin chun mi po po, i Rom mi khawm ni raw se, Greek mi khawm ni raw se, Juda mi khawm ni raw se, ei rengin Pathien rorelna ei nei tling zo ta naw. Chatuon meidil naw chu hmabak dang ei nei ta naw. Ei ta dingin lampui dang a um ta naw. Vanram chu kai ei nuom si a. Amiruokchu vanram neitu chu Pathien a ni si a. Pathien le suol chu an inchal rem thei si naw. Nang le kei a ta dingin vanram hi kai ruol a ni ta naw. Voisunin ei pi le ei puhai khawm khan vanram an lo beisei, pielral an lo ti. Rom mi le Greek mihai khawmin vanram kai an lo tum a, thei tawpin Pathien an zawng. Mihriem varna le remhrietnain Pathien a zawng hmu zo ta naw. Nang le kei nei hmabak chu chatuon meidil a ni ta. Nisienlakhawm Pathienin a mi hmangaina chu inpakthlakin a suklang a. Ei Bible chang tiem ei ti ang khan, vanram kai nuom em em, vanram kai thei ta si lo, hremhmun fe nuom naw em em, hremhmun naw hmabak nei si lo, chu ngirhmuna ngirhai ei ni ta. Chu chu Pathienin a mi hriet zing a, chaw ro, chaw ro mi ti nekin, Lalpa Pathien chun mi hmangaina leiin, nang le kei a dan bawsetu ni inla khawm, ama le leng hmun khat thei nawkna dingin, nang le kei a hin theina a um ta si naw leiin, ama le leng hmun khat thei nawkna dingin, Lalpan a nau pakhat nei sun Isu Krista mi pek a nih. Chu Isu Krista chau naw chu, nang le kei a ta dingin, Pathien le inrem nawk theina lampui a um ta der naw leiin, Isu voisunin a pek che a nih ti hre thar rawh. Voisunin unau dittakhai, hla i sak a, kan nghak zing che kan Lal tak ti dam, van in ropui ti dam, aw chu hmun chu thlung kar ka nghak la, voisuna i tihai po po hi, i hmel ṭhat lei a ni naw, i sawma pakhat pek lei a ni naw, i silfen a mawi lei a ni naw, i thiem lei a ni naw. Hmangaina leiin Isu pek i ni leiin i ti voisunin hre thar rawh. Isu i pek ni naw la chu vanram hi i ta dingin beiseina thlawn a nih. Isu Lalpan a mi pek hi a va ropui de aw. Voisun hin Isu mi pe naw sien la chu, khawvela hin aw, smart deuin um inla khawm, khawvela hin motor ṭha ṭhain tlan inla khawm, sawt naw te hnunga ka dang a char, a na ni e tia beidonga ṭap naw chu hmabak ka nei nawh. Nisienlakhawm voisun hin khawvela iengkhawm nei naw inla khawm, Lalpan Isu mi pek tak leiin iengkim neitu ang thluk ka lo ni ta a nih. Isu ei nei hi a va ṭha de, Pathienin a mi pek hi a va ṭha de. Ama le hrilkhi ding le, ama le hrilkhi ding khawp khawvela hin thil ṭha um nawh. Voisun hin unau dittakhai, chu Isu chu maw, tukhawm an bohmang naw, chatuona hringna nei lemna dingin a ti a nih. A dan tak chu ta, dana thiem chang zo ta lohai kha, dan pakhat khawm zawm zo ta lohai kha. Voisun hin aiawtu Isu Kristain van ropuina maksanin Bethlehem le Calvary-a suol thisena insiem ve si lo, dan bawse ve si lo, dan bawsetu angin an man a, a chunga ro an rel a, thilthawthei taka thilthawtheina nei lo angin misuolhai damna ding Calvary cross-a hemdein a um a, chu an vuokna le an hemdena chu, nang le kei an hemde, mi hemdena ang thluka Lalpan a mi ruot pek a, thinga khai kang taphawt chu Pathien ṭawngse phur a nih, nang le kei Pathien ṭawngse phur tahai, suolna kha phur tlat leiin, Pathien ṭawngse phurna hmuna Calvary tlanga Krista chu hemdein a um a, Krista chu a thi a, a thina chu nang le kei thina Lalpan a mi ruot pek a nih e. Isu Krista thina chun kei khawm ka thi ve a ni ta, phuma umna chun kei khawm phumin ka um a nih, ni thum nia thiem changa tho nawkna chun Krista ruolin kei thoin ka um ve a nih, ka aiawtu a nih, ka aiin Kristan a lo thaw zo a ni ta tia hre a, ringtuhai chu an ring Isu leia thiem changa an um theina dingin Lalpan Isu ei mi pek a nih. Voisun hin unau dittakhai, biekina hung khawmhai po po hi, vanram chu ka ta a nih i ti thei chu ka ring. Vanram khi ka ta a nih, Isun a mi sandam tak leiin i ti chu ka ring. Ka pieng thar tah i ti khawm ka ring. Voisun hin a tawpna ding zawna pakhat peng ka ti cheu. Ka pieng thar tah, vanram ka fe ding a nih i ti ka ring tu khan. An le nang le nang tu tak khan in en la, Pathien le leng hmun khat thlak hringnun i nei cheu. Voisun hin in hmabula pulpit-ah hin ka ngir a chu, Pathien le leng hmun khat, Lalpa Pathien ro hluopuitu, van ropuina changtu, Krista ro relpuitu, van angel le seraphain an chawimawi inhawk naw, an thienghlim, an thienghlim tia sun zana an chawimawi inhawk naw Lal Isu le ro rel thlang ding khawpin keiman inthienghlimna ka nei a. Voisun hin pulpit-ah hin ka ngir a chu kei le kei kan en a, unau dittakhai, Lalpa le leng hmun khat thei ding khawp nun inthienghlimna ka nei nawh, ṭhatna khawm ka nei bawk nawh. Johan bung khatna chu nei en chun ama chu var a nih. Var ti chu ṭha, thienghlim le inentirna a nih. Ama chun inthim hrim a um nawh, ama chun suol chi tara khawm a um thei nawh, Lalpa le suol an cheng hmun khat thei nawh. Suol le an inchal rem thei nawh. Vawisun hin unau dit takhai, nang le nang khawm in en la, ṭha famkim chu inti ka ring bik chuong nawh. Chuleiin chun Lalpa le leng hmun khat thei lo i nih. Pathien le leng hmun khat theina ding nangma vawisun hin inthienghlimna um ka ring nawh. Amiruokchu ieng leiin am vanram ka fe ding i la ti ta rawp a? I tina san chu ieng dang a ni nawh. Aiawtu thienghlim famkim, Krista Isu i nei leiin. Aiawtu i ringna zarin. Aiawtu zara, vanram khi ka ta a nih, Lalpa ta ka nih, vanram khi ka la chang ding a nih i tia i lam theina san chu aiawtu Isu i nei leiin i ti vawisun hin hre thar rawh. Isu aiawtu nei naw la chu maw, vawisun hin nang le kei bohmang sa ei nih. Isu Pathienin a mi pek hi a va ropui de. Thil dang dang chu ka la hril naw. Isu ka nei lei hin vawisun hin ka dam a nih. Isu ka nei lei hin beiseina hring ka nei a nih. Isu ka nei lei hin, Isu Pathienin a mi pek leiin khawvela hin aw ropuina dam, hausakna dam nei naw lang khawm, khawvela hin mi'n mi hre fu naw hai sienla khawm, khawvela hin mi'n mi ngaisang naw hai sienla khawm, khawvela hin ka taksa hi bawrhsawmna in sip sienla khawm, Isu ka nei leiin ka thlamuong a nih. Beiseina hring Krista chun ka nei a nih. Ama zara chun thlarau damna ka chang ta. Thlarau damna ka chang el chau ni loin, damna famkim Krista Isu zarin ka la chang ding a nih ti ka hriet leiin Isu ka nei lei hin vawisun hin ka lawm a nih. Vawisun hin unau dit takhai, Isu i nei hluzie hre thar rawh. Isu hi vawisun hin um naw sienla chu maw, nang le kei chatuona bohmang sa ei tih. Isu zar chauha vawisun hin thiem chang ei nih. Isu zar chauha vanram khi ka ta a nih ei ti thei a nih. Isu zar chauha thi hnung khela beiseina nei hai ei nih ti vawisun hin hre thar ei tiu khai. Pathienin a Naupa Isu mi pek hi a va ropui de. Chatuon hringna a nih ti hi kohranhai, fekhawmhai hre thar ei tiu a. Ei thil nei chatuon hringna hi a hlutna le a ropuina hre thar ei tiu khai. A lungrila um chu, khawvela hin damna inthluntu ding doctor tam tak an ei nei a. Puon var le, zakuo var le, thuomhnaw ṭha le nurse zuitu le, bag an khai a, an hung ding chun, ward-a an hung fang ding chun, mihai ei suok a, inza em emin ei lo welcome a. Damna inthluntu dinga ei ngai doctor an nih. Unau dit takhai, ieng angin doctor thiem hai sienla khawm maw, kum za khel tieng i taksa khawm an repair thei nawh. An repair tak tak thei nawh. Damna an mi pek thei chuong nawh. Vawisun hin Isu hi doctor hai neka doctor a va ni de ka ti ni chu. Zion kul sunga inthokin an sawm a. A lua hling lukhum le, cross-a hemdena ding cross rik tak le, Jerusalem kul puo tieng panga, nurse-in an zui ve naw a, Rom sipaihaiin an zui a, hmusittu Farisai le Sadukai le lekhaziektuhaiin an zui bawk a, a hmu taphawtin chil an sak khum a, a hmel thienghlim khawm chu thisenin an chang zo a, Kalvari tlanga silfen nei loin cross-a an hemde a, thisen kai ning hnung ni sienla khawm, chatuon damna nang le kei ta dingin a mi inthlun pek a nih. Isu hi ei damna a nih ti vawisun hin hre thar ei tiu khai. Isu neka damna famkim neitu an um nawh. Chatuon hringna mi buotsai pektu a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se.